অইলো মেইন জিনিস অইলো, আপনারা দেখরা নি, খুব সুন্দর পাহাড় থাকিয়া গাং একটা, আর আস্তা গাংরে তুমার খাইয়া শেষ করি ফালাই দিছইন, একদম তবা করি ফালাই দিছইন খালি কুত্তে কুত্তে। আসসালামু আলাইকুম, বালা আছইন নি আপনারা সব? আইজ আইছি আমার গাঁওর আর আরেক গাঁওর অলা খেলা চলের, আর্জেন্টিনা ভার্সাস ব্রাজিল। খুব খেলা দেখাত আইছি, ভালা লাগছে, খুব সুন্দর গ্রাউন্ড দেখরা নি আপনারা, করেদি পুরা পাহাড়। ও আমার লগে আমার ভাই আইছে। ভাই কিতা কইবা, কে জিতিবো? দেখা যার তো আমরা গাঁওর পার্টিয়ে জিতবা। গাঁওর পার্টি জিতিবো? এই দেখি কিতা অয়। চলো। जरा संभलना। हाँ, बड़े धोखे हैं, बड़े धोखे हैं इस राह में। बाबूजी धीरे चलना, प्यार में जरा संभलना। हाँ, बड़े धोखे हैं, बड़े धोखे हैं इस राह में। बाबूजी धीरे चलना। রুবেল, রুবেল। ও রুবেল। ও রুবেল। না, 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 লুঙ্গি উঠাইতাম না তুমার। খুব সুন্দর খেলা অয় তারা, না? পয়সা কুচ্ছু কই দেয় নাই? হ্যাঁ? মন ভাই? কে জিতিবো, কও যায়? ব্রাজিল জিতিবো না আর্জেন্টিনা জিতিবো? 50-50 চান্স না? আচ্ছা। बाबूजी धीरे चलना, प्यार में जरा संभलना। हाँ, बड़े धोखे हैं, बड़े धोखे हैं इस राह में। बाबूजी धीरे चलना। এখন আমার গাঁওর খেলা দেখা শেষ করিয়া আইছি। আমার গাঁওয়ে বর্তমানে দুইটা গোল খাইছে। এখন আমি খুব সুন্দর এখান জিনিস দেখার, আপনারা দেখরা খুব সুন্দর নদী, ইবাদি পাহাড় এলাকা, ইবাদি টি গার্ডেন সারাটা। কিন্তু আপনারা ইখান সবে দেখরা বর্তমানে খুব বেশি গরমও বাড়িছে, তারপরে মানুষের খুব বেশি প্রবলেম অইছে, প্রবলেম অর। কারণ অইলো, মেইন জিনিস অইলো, আপনারা দেখরা নি খুব সুন্দর পাহাড় থাকিয়া গাং একটা, আর আস্তা গাংরে তুমার খাইয়া শেষ করি ফালাই দিছইন, একদম তবা করি ফালাই দিছইন। খালি কুত্তে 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 এখন পাহাড় কাটা শুরু করছইন। ইবায়দি বেজান আপনারা দেখবা, মানষে ঘর দুয়ার বানাই দিছইন পাহাড় কাটিয়া পুরা, বুঝছো? এখন কুচ্ছু করতাম পারি না, বাড়িত খুব বেশি মেঘ দের। এখন দেখিয়া তুরা মেঘ ঠেকাইছে, তাহলে খেলা দেখিয়া এখন তুরা ওবায়দি ন্যাচারাল হাওয়া বাতাস খাই দিয়া। গভর্নমেন্টে একটা জিনিস দরখাস্ত করমু ভাই, কিছু ফরেস্ট ডিপার্টমেন্টে ওখান রিকোয়েস্ট করমু, আপনারা ফরেস্টরে তুরা রিজার্ভ করি রাখবা। মানষে গাছপালা বেজান কাটি ফালাই দিতরা, মানষে পাথর তুমার স্মাগলিং করি নিতরা, সব জিনিস কয়লা থাকি লই যাইছে, এই জিনিস এভরিথিং স্মাগলিং করি নিতরা। আপনারা তুরা দেখবা, এটা গাংরে ভয় করছো না, অত সুন্দর গাং গক্কা পুরা শেষ করি ফালাই দিছে।